Au, ók ꞌvạy khót chắng ꞌnhắng chắng ꞌchí pên ꞌmá đé, ꞌtố ꞌsá ꞌna ꞌvạu ꞌquá săn ꞌnịn ꞌnị. ꞌVạu ꞌquá đảy. ꞌPi ꞌhặc đa kin ꞌnghia đảy dú ꞌhiếng song ꞌnhính ꞌhứ. Ôi, ôi, cứ khắp đa, cứ khay ꞌmá ꞌnớ ꞌnhính ꞌnớ ꞌnọ. Ăn ꞌva ꞌna ꞌpi ꞌhặc ới, đơng ꞌchớ ꞌnhính phaư thong đa ꞌpóng ải ꞌchu ꞌmự. Ăn ꞌva ꞌnọng phaư đảy ꞌmá ꞌpo đa ꞌnhính khắp lai ꞌvạy ꞌna ꞌnớ ꞌluống ꞌsướng ꞌmướng ꞌna. ꞌMá ꞌchạ so ải ꞌnọ, ꞌnọng ngắm ꞌhế ꞌvạy khắp lai đủ, ngắm ꞌhế ꞌchí tản sáư ꞌchu đa ꞌnhính khắp pên ꞌvạy ꞌchí ꞌnê. ꞌVạu ꞌva ꞌnhính đảy ꞌmá dưn dú ꞌhiếng song, đeo chắc ꞌhế ꞌmá săn sông đông đẳng, sia ꞌmá ꞌcứn đê đa. ꞌNhính ꞌnga chom ꞌchính ꞌnén điêu ꞌnhính ꞌhứ. Ôi, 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 ꞌsướng đảy ꞌnọ, ꞌchu chăn ꞌnớ bun ꞌpắn ꞌpi ꞌnớ ꞌnọ. ꞌPi ới, su ꞌmí săng kin lo chắng ꞌhế chắng khắp ꞌlớng pay ꞌmeng ꞌcứn đé ải ꞌhặc ới ꞌnọ. Kháo ꞌnưng ꞌmá ꞌtáng kẻng ꞌphía ꞌnị, la ꞌmí ꞌnặm bók kin đơng đắc ꞌquá ꞌhua chaư ꞌnhính ꞌhứ. Ôi, chắng khắp đa, chắng khay ꞌcứn đé ải sai đé ꞌna ꞌnớ. ꞌTiếng quay ꞌmí ꞌnớ, ꞌchí quay ꞌna. Keng ꞌmướng ꞌpéng ꞌna ꞌhặc ới ꞌnọ. Ăn ꞌva ꞌmí lai ꞌpo ꞌTáy lon khảu chắng khắp ꞌvạy pay ꞌmeng phủ khắp ꞌdọi. La ꞌtặc tuang ꞌtẹ ꞌmắn dú ꞌtáng ꞌmáng lai chảu mết ꞌchí ꞌnị hák ꞌpi ꞌhặc ới ꞌcốn ꞌsướng ꞌnọng a. Ăn ꞌva ꞌlớng khắp chả la pín ꞌquám pay ꞌdọi, ꞌlớng khắp sáư ải sáư ꞌnọng sôm mốc ꞌmá chaư. Ăn ꞌva khuôn ꞌnhính ꞌló đảy ꞌmá dưn ꞌhiếng sú song, ꞌtẹ ꞌnọng ꞌpéng ꞌchí au ꞌquám đaư ꞌmá chả sáư ꞌpi ꞌpéng đaư chắng ꞌchí ꞌmen đủ. ꞌNọng ꞌchí ꞌcụ sáư ꞌchu ꞌsứ đaư chắng ꞌchí ꞌmen ꞌhua ꞌcó ꞌmá đê ải chaư ꞌnhính ꞌhứ. Ôi, ôi, ꞌnhính hák chắng chả lo ꞌva ế dong đảy khoản đa ꞌnọ ꞌnhính ới ꞌnọ. Ôi, ꞌmự ꞌnhính ꞌlé hên ải ꞌnọ pay khắp sáư phủ ꞌí ꞌnhung ꞌchiếng đông ꞌnặn ꞌnế ꞌpi ới ꞌnọ. Ăn ꞌva pông ꞌhua chaư khắp sú căn, ꞌnọng chắng phó đé, phó đé ta đủ. ꞌChu ꞌmự ꞌnọng chắng ꞌcụ đé nẳng cuông măng đa cuông điên ꞌnớ băng. Chaư đé ải ꞌmướng ꞌnọ khắp bản ók ꞌnê păn bưởi ꞌnặn ꞌna ải ới. Ôi, ải phủ khắp ꞌTan tó la, em ꞌnọng chắng bret khay tó ꞌnhé ôn ꞌnọ ꞌhặc ới. Ăn ꞌtẹ ꞌsướng khắp ải ꞌmướng ꞌnọ chắng ꞌhế ꞌmá ꞌchẹ păn pá ꞌnhính ꞌcọ ꞌva đó ꞌmính ới ꞌnọ. ꞌSướng khắp la đó chắng ꞌmá ban păn ỏi, ꞌpi chắng ꞌhế ꞌmá ꞌdọi, ꞌsứa ban la ꞌchí ꞌnhớ hên ꞌcốn la ꞌquá ải bua ới ꞌmướng ꞌna. Ăn ꞌva ꞌchua đới ꞌcốn ꞌnọng ꞌpéng ꞌngướng ꞌva ꞌchí ꞌva đảy póng thong sú ải ꞌTan thảu. ꞌMá ꞌmen ꞌluống phaư ꞌnọng la, ꞌmướng ꞌcọ báu phaư sia lai đeo đó ải ới. Ôi, chứ ải cá hê pay ꞌmá ꞌpéng ꞌcọ báu khắp chả tó ải bua ꞌTan đọc ꞌquám ới ꞌnọ. Ôi, ꞌláng ước ao đeo ꞌnọng ꞌpéng chắng ꞌhế ꞌmá đảy póng thong ꞌpo. ꞌNọng chắng ꞌhế đảy so ꞌmo ỉn khắp ꞌmuôn lai ꞌvạy bến đi ꞌcứn đi hák ꞌpéng ới. Hả ꞌva sả lai nẳng ꞌnớ chaư cuông mốc ꞌmứng ꞌnê ꞌnọng ꞌna. Sả lai ải ꞌmứng thốc đảy ꞌquám ꞌmuôn ꞌmá chaư. Phaư hiếng ꞌphắng phaư ꞌcọ sả lai dú chăm ꞌpi ải ꞌcốn căn. Khay ꞌnị ꞌnọng hả đảy dún dú nẳng chăm ꞌnưa ꞌnọng lả. ꞌMứng ꞌnị đa ꞌchí sáng hua chaư ꞌló ꞌnớ ải ới. Khá ꞌnưng ꞌpéng cu khắp chả lo ꞌchí ta ꞌháu ꞌcứn kể đảo sửa ải ꞌnê bun ꞌpán ha ꞌnọ. ꞌPi ha ꞌcới, tiếng to ꞌcốn ꞌchái phủ chaư đi dỏi đắc ꞌnặn ꞌna. Lả ꞌva ꞌhế au căn dú nẳng ꞌtáng ꞌnị ꞌnặm sổ ꞌvén lai ꞌcứn ꞌnê ải ới. Đảy chả báu ꞌmí phaư ꞌhụ khắp chả tó ꞌpéng ẻm ꞌnọng đảy đa ꞌcốn ꞌchư ới bun ꞌpán ha. ꞌPi ới, ꞌlón tó phủ đi tắm tắm ꞌpo khăn. Ăn ꞌva ꞌhứ nả đen siêng chăn khăn ꞌpi đa ꞌmứng ꞌnê au săng ꞌmá ta đé ải bua ới. Kinh ꞌlón khảu ꞌna ꞌme ꞌếm ꞌpéng au săng ꞌmá thúc thì chăn ngắm sửa bưa ꞌsịn đê hua chaư ꞌnhính ới. Chang ꞌpá đa chang khay đa ꞌí ối ꞌnhính a ꞌnhính ới ꞌnọ. Ôi, ꞌpi ới, ꞌpi ới, ꞌngựa pay ꞌpọm chắng ꞌhế ꞌmá chang chaư đé ꞌmứng ꞌcứn ꞌnê ꞌnọng ꞌmứng ꞌna. Ăn ꞌva ꞌchớ ải tó ꞌnhé ꞌcốn đaư ꞌnọng ꞌpéng chaư hỏi ꞌcứn đê hua chaư ꞌnhính ới. Hỏi khót ta ꞌpán hỏi ꞌmứng ꞌcứ ꞌva bươn ta đé ải ꞌhính ꞌquá ꞌnọ. Ôi, ꞌpi ới, ꞌnọng ꞌhặc. Khiêm ới khiêm. Hả chang ꞌpi đa ꞌnhính a ꞌnọng ꞌpéng ꞌmứng té chaư phaư đảy chắng ꞌsịn chắng đính ơn ꞌmá ꞌnọ ꞌnê. Ăn ꞌva chắng ꞌmá tăm ꞌmá chắng ꞌmá hên đa ꞌpứng ải ꞌcốn căn. Ăn ꞌva ꞌchu ꞌcốn ꞌchái ꞌtáng căm ꞌphướng ꞌnị đa ꞌtáng ꞌmáng lai chảu ꞌnặn ꞌna, ꞌchu chắng ꞌhế kin săng lả chăn kin tô ꞌnưa té ꞌna ải bua ới ꞌnọ. ꞌMưa hương đảy siêng ꞌsị tắm lết bun căm máư ꞌnê tắm dăm ải pá pay sáư ꞌnhính chaư hỏi. Ăn ꞌva ꞌchu khót thoải ꞌpi ꞌvạu ꞌnọng lả sôm mốc ꞌmá chaư ꞌnặn ꞌnọ ải ới. Siêng đảy đo ꞌchu ꞌnớ ꞌcốn siêng ải ꞌnớ. Ôi, ꞌmính ới, ꞌva hả ꞌchư pên ủm té ꞌnọng lả ꞌmứng ꞌchí hua ꞌló ải ới ꞌpéng ꞌnọ. Đảy chuốp ꞌchu ꞌnọng lả ꞌmứng chắng ꞌhế ꞌmá é siáp au lả ꞌmá ꞌnhó ꞌmứng ꞌcứn ꞌnê. Siêng hua ꞌcọ ꞌmứng ꞌnọ ꞌnọng ꞌpéng ꞌmứng đơng ꞌchớ é kiẻo ꞌcứn đê ꞌnọng chắng ꞌhế é kiẻo pên ꞌchu ꞌpắn ꞌchua báu đông. Khay ꞌnị ꞌnhính chắng ꞌhế pông chaư sú ꞌpéng báu ꞌhuội té ꞌló hua chaư ꞌnhính ới. ꞌChu khen suối lo ꞌva hua đa ꞌtáng cai ải a ꞌnọ. Ăn ꞌva ꞌchái ꞌtáng sưn lả té ꞌmắn ê ô hả ꞌva báu ꞌmí phaư ꞌhụ chả pá báu pên chăm. Báu pék kiẻo báu ꞌmạy đa ꞌtáng ꞌmáng lai chảu ꞌsịn ꞌnị a đa ꞌnhính ới chom ꞌchính ꞌnén điêu ꞌnhính ới. Khót ꞌnặn tin ꞌnhá ꞌva ꞌnớ ꞌchu đa ꞌcốn siêng ải ꞌnớ. ꞌPứng khót chả ải ꞌna ꞌchu khót ꞌchu pên au. ꞌChu ꞌlau ꞌchu pên kiẻo ꞌchu chếc kiẻo sắc căn đa pên tón măn ꞌhướn ꞌcứn ꞌnê. Phớn ꞌnhính lo ꞌlớng ꞌchớ cá hả é chả khắp ꞌmạy saư lả, khắp ꞌva sia tô đả ꞌcốn ꞌhại, ꞌdan tô ꞌmứng báu ꞌphớng chaư đé đo ꞌnị. Ăn ꞌva hua chaư kiẻo hua ꞌcọ ꞌdan tô ꞌmứng báu pay, ꞌdan tô ải ꞌmứng ꞌchí pay ꞌsứ đê lả ꞌnhính ơi, hua chaư ꞌnhính ơi. Sơi, sơi, pi hên đả, em ꞌnọng ꞌchí báu pay pay, đá đo đé ải ꞌva ꞌnạ. Ô, đảy ꞌpo ải băn ꞌnọng ꞌmứng ꞌtẹ báu é pít lả, cá tô ꞌmếng lẻng. Báu é pay peng lo tô phôm phay ꞌmôn păn hả, ꞌnị ải bua ơi, báu é pay lả, ꞌchu ꞌnị pay ứn lá song sia ꞌmứng cá đaư ꞌnớ, đuống sương ꞌmứng ꞌnạ. Hả ꞌva đả pi ơi, ꞌva sương ꞌnhính sương đaư, đả ꞌcoi ꞌtố ꞌnọng ꞌngu é đaư ꞌnớ, ꞌva báu ỉn pên ꞌchu pi đả. ꞌCọ hảư ꞌnhính ꞌngu, đả bái ꞌmuôn hua chaư, ꞌcốn ꞌháu pay đảy. Sai ꞌcốn ꞌnhính ơi. Ô, sương đai đo, ꞌcốn sương pi ơi ꞌnọ. Chiêu đo ꞌcốn, báu khắp đo, ô, hiên ꞌmá út nú khửn ꞌmá đo ꞌpi ꞌnọng ơi. Hăn ꞌnị ꞌnạ đả, lo ải ơi, hua đả táng cay ải ơi. Ôi, nuôi đo là ꞌnọng ơi ꞌnọ. Ôi, ô, ải bua ꞌtẹ ꞌchí so ꞌvạy ꞌtan lom ꞌpéng kỉ khót ꞌnớ ꞌchu ꞌchăn ꞌnớ, ꞌchí ꞌva tót saư đả. Lo ꞌva em ꞌnọng au bún ꞌquám sương báu ꞌmí ꞌnị ải ꞌnạ. Sia tô ải ꞌlô, hên ꞌnặm ꞌtẹ ꞌchí lón đé tô phóng ꞌnớ ꞌnị ꞌnọng ꞌnạ. Ải ơi, hên ꞌpéng cu cai. Pi ꞌmứng ꞌnọ ꞌchí ꞌmá dú hiếng pheng sảng, ꞌsịn ꞌnọ tang ép ꞌhọt khỏi, lo ꞌva hua đá lả. Lo ꞌva ꞌcốn ô ꞌmứng ꞌtướng pên ꞌsáy ꞌnớ ꞌnị ꞌnọng ꞌnạ ải ơi. Chắng ꞌhê ꞌmắt ꞌsiết lả, hua ꞌnọng dưn dú chăm kém ꞌcứ ꞌnị ải bua ơi. Ôi, ô, hả ꞌva hên tô ꞌnọng ải cu ꞌvạy ꞌtan. Lom ꞌpo ꞌTáy táng cay ꞌcọ pứt ꞌquá ꞌchu ải ꞌquá, chaư phaư ꞌtan tó lả. Lom út ꞌhại táng ꞌmáng đai chảu máư ꞌsịn ꞌquá, bun ꞌpắn pi ꞌquá. Ăn ꞌva ꞌpo ꞌTáy lai chảu chăn ꞌngám hớn ꞌvan, ꞌnọng chaư phaư đảy ꞌmá ổ ꞌtố tiên ꞌchí ꞌlứm pay ꞌhướn ꞌnọ ꞌquá, khay ꞌnị ꞌnạ. Ôi, ô, ꞌpéng cu sa đa hính tảu, lo khay ꞌnị chắng ꞌmá ꞌsiết đai. ꞌQuám cơn đe ꞌnhính ơi, báu khe mẹ ꞌếm ải au ꞌtẹ săng ꞌmá nhôm, hủ khắp báy cáu nẻn, ꞌsịn ꞌquá sai nẻn pi ꞌquá. Hảư ꞌva đé mẹ ꞌếm ải ꞌtẹ au ꞌmá pảu, ꞌmá điêng hính lả, ꞌchu ꞌmự ꞌnhắng ꞌhụ khắp lom ꞌpéng ꞌnớ ꞌnị ꞌnọng ꞌnạ ải ơi. Mẹ ꞌếm ải au pa tô đuông ꞌmá nhôm saư ꞌpéng pi lả, đau ꞌquá pi hák ơi ꞌnọ. Ôi, ô, ꞌchu ꞌmự ꞌtẹ mẹ ꞌếm ꞌpéng hák nhôm ꞌmắn, nhôm ꞌmắn ꞌnớ ꞌnị ꞌnọng ải ơi. ꞌChu ꞌvến mẹ ꞌếm ꞌpéng au ꞌmắn ꞌcọ ꞌmá hó táng khảu, ꞌsịn ꞌnọ ꞌchái ꞌcọ kin hảu, lỏng ꞌdáng ꞌmắn ꞌcọ phảu phay ꞌnị, ꞌchu ꞌnị bun ꞌpắn pi ꞌnọ. Hăn ꞌva kin phák khẻo ꞌhướn ꞌsứa ꞌmeng bông, ꞌsịn ꞌnị ꞌnọng ꞌhặc ải ơi, pi ꞌnhắng ꞌhụ pá ꞌtan. Lo ꞌva ꞌsướng bản, lo ꞌva pi ꞌnọng phủ, ứn ꞌTáy cai ăn lo, hua chaư ải ơi. Pi hák ꞌdội khắp ꞌtẹ, ꞌmắn đa pay tua phén đin ꞌTáy ꞌháu đo đi hák, pi hák ơi ꞌnọ. Ôi, ô, kin ꞌnặm ꞌtẹ ải ꞌnhắng ꞌlẹ kin ꞌhôm ꞌhọi ꞌnớ ꞌnị ꞌnọng ꞌnạ. Ải ơi, ꞌchí ꞌva ꞌmí bói ꞌnặm lỏ ꞌva băng saư kin im ꞌcọ đa ꞌnớ ꞌnọng ꞌnớ, báu ꞌmí ꞌnặm bók ꞌlạ ꞌmự chaư. Lỏ ꞌva ók ꞌlọt cuông ꞌhụ ꞌmá ꞌcọ ꞌnớ, ꞌchu ꞌnớ ꞌcốn sương ải ꞌnớ. Ta ꞌsứ bản ꞌlạ kéng ꞌmướng ải ꞌtẹ ꞌchí ꞌmí bók ꞌnặm phủi. Kin siêng saư ꞌchoi, ꞌmắn ꞌhụ ꞌnặn ꞌnớ ꞌva chaư bản ꞌlạ ꞌquá ải ꞌnọ. Kin ꞌnặm bók ꞌhụ ꞌcọ ꞌnị ꞌchu ꞌchạ ꞌnớ bản tốc ꞌtặc kẻm ꞌquái đó ꞌmướng ꞌpéng chướng dại căn. Dú pú kẻm ꞌmẹo ꞌsịn đó bản dú ꞌlạ lỏ ꞌcọ đó bók phó hên ꞌmướng ꞌnị đó. ꞌMướng lai chaư hák khó khăn dú pú kẻm ꞌmẹo đó ꞌnị kiẻo ꞌchua hua ꞌlạ ꞌcốn sương ải ơi. Bản dú đi ꞌtẹ ô ꞌmướng ải ꞌnạ, ꞌmướng kin đi ꞌtẹ ô ꞌpéng ꞌnọ. Hák ꞌva ꞌtẹ ꞌquám ꞌchạ ꞌtan ải bók ꞌcọ hảư pay khắp ꞌhịn đó ꞌva hên chính đa. Lỏ ꞌva ꞌmướng ꞌtẹ ꞌchí báu ꞌmí ꞌcốn đa ꞌlọt ꞌmá thong đa ꞌquá ꞌchu ơi bun ꞌpắn ꞌpi ơ. Lăng đun ꞌmá ꞌtẹ ꞌchọ ꞌmí lảu ꞌmới ꞌlạ kin ꞌcọ ꞌnị đó ꞌquá ꞌnọng ꞌnạ. Ải ơi, ꞌchí ꞌva hảư ꞌnọng hák đin tảu. Phải ꞌnị ꞌmứng ꞌhịnh ꞌmá dăm ꞌchí báu ꞌmí ꞌquá ꞌchu ꞌchăn ꞌquá bun ꞌpắn ꞌhạ ꞌquá. Ăn ꞌtẹ ꞌchớ ꞌpi ải ꞌmứng đó báu khék điên saư ꞌnọng, ꞌnọng ꞌpú ti ꞌtáng dăm ải ơi ꞌnhính ꞌnạ. Ôi, ôi, hák ꞌva hên ꞌchu ꞌtáng nắc ꞌtẹ ải so đan ꞌnớ ꞌnị ꞌnhính ơi, hên ꞌchu ꞌtáng cai ꞌtáng ꞌmướng so ꞌtan. Lón pá ꞌtan tó lả, lỏ ꞌva ẻm ꞌnọng kỉ khót ꞌquám sương ꞌhịn đó, ꞌchí ꞌva sương ꞌcọ ải bók ꞌtẹ bút ꞌtan. Lỏ ꞌva pé sưn đa nổi tiếng ꞌnị, ꞌchu ꞌnị bun ꞌpắn ꞌhạ ꞌquá. Bók pé bản cuông lả, lỏ ꞌva ꞌpi ꞌnọng, lỏ ꞌva ꞌtáng ꞌmáng sưn lả, ꞌtẹ lỏ ꞌnhính ơi, ta ꞌva ꞌtẹ hên cốc bản ꞌtẹ ꞌchái hảư đón chả. Hăn ꞌva hua ꞌlạ ơi, ꞌpéng cu pên cốc ꞌmướng ꞌtẹ ải bók hảư đón ꞌmá ꞌtan, ꞌsịn đó sáy khắp ók ꞌtáng bản. Lỏ ꞌmá ꞌtẹ ꞌpi hảư ꞌmá lỏ ꞌva lom ꞌtan bôn ꞌquám sương. ꞌVa ải ꞌmướng ꞌtan ꞌquám lả báu pên dang ꞌdóm thông quảng, ꞌsịn ꞌnị ꞌmí ꞌtưa ꞌtan ꞌhính lả. Lỏ ꞌva báu ꞌcọ ꞌmướng thông cảm dón hả ải ꞌhịn đó, hua chả ải ơi. ꞌChu ꞌcọ ꞌchu pên ꞌnhó đeo đé, ꞌchu hua ꞌcọ khắp pay, ꞌpi ꞌpéng ơi, ꞌmắn ꞌtua ꞌmướng thiên ꞌhạ đó lả. Ôi, ôi, mong ꞌchu mong té hưng, té đó ꞌnhính ơi, hên ꞌpéng khắp khửn. Lỏ ꞌtoi hưng ꞌmự cón ꞌnặn ꞌnị, khắp sáư kêng ꞌhính lả saư ꞌnọng ải phaư món thong, té đó báu bun ꞌpắn ꞌhạ ꞌquá. ꞌLớng ꞌchớ đó hên khắp khửn ꞌtáng đa TikTok ꞌnặn ꞌnị, ꞌtếng ꞌcắm ꞌtan tó lả lai ꞌvặn. Lỏ ꞌva khửn ꞌnhóm hên đé ăn đó, hua chả ải ơi. Hả ꞌva ải ꞌmướng báu chaư phaư đé sắc ꞌnọi. Chia tỏ ꞌnọng hả ꞌhọi, chaư pay đé phó ꞌcoi đu ꞌmướng ꞌnị. Ôi, ôi, ꞌchớ ꞌnặn ải hên cuông mảng, ải ꞌcọ ꞌva báu tang ꞌhính ꞌnạ ꞌnhính ơi, báu tó dú ꞌmá lai dú ꞌhiếng ké ꞌlạ bớng hên. Tó ꞌnhé căn ỉn ăn đé hả, ăn ꞌva hên mơ mơ nẳng, lỏ ꞌva ꞌpi ꞌnọng ải ꞌcọ báu chưn ta đé té đô. Khay ải đó ꞌmá lai ta ꞌlé sé seng, cá ꞌmướng hên ꞌhụ đeo đó đa, ải ơi, pán ꞌdương hên ꞌsịn ꞌnị lả ꞌpi ꞌnọng ꞌmá chiếu cang bến đeo đô. Hăn tao ꞌsứ ꞌpéng cu ꞌnhí săn táo kỉ su ꞌhướn ha dảo lai ꞌnớ pay ꞌnón tu đa ꞌpi ꞌnọng. Lỏ ꞌva dăm ꞌhính ải ꞌva ꞌcọ ꞌnớ ꞌchu ꞌchăn ꞌnớ ta ha đảy ải ơi. ꞌnọng ꞌpéng ꞌmứng ꞌchí ꞌvớ pay đi ꞌhướn quê căm. Eo đó ai hả ơ ꞌpéng căn hả. Ôi, ôi, té lai chảu é hên cá ꞌmướng năm sỏ. Xin nê ꞌnhính ơi, chảu ꞌphớ lai ꞌpộ lả. Lỏ ꞌva hua lá nẳng khai ꞌnị sau ꞌva é phaư ꞌmón hên. Xin đó ꞌchu ꞌcốn ꞌcứ liền tả ꞌmá hả khé ꞌnị ꞌchu ꞌnị bun ꞌpắn pi ꞌnọng. Cứ khé ꞌsớ là bua ꞌnị bók ꞌhịn ꞌmứng pay dăm ꞌhịn ꞌnị ꞌchu ꞌchạ ꞌnới ta hả đảy ai ơ. Pi hả kheng ꞌva đa ꞌnọng lả ꞌmứng sum mốc mát chaư đắc ꞌquá pi hả cái cốt sướng ꞌnọng ơ. Siết ꞌto ꞌpéng cu ꞌnhí khả cái mảng ꞌnớ ꞌchu ai ꞌnớ nhớ thẳng ꞌtáng bên. Pay dễ lả lỏ khai ꞌnị khảu ꞌvẹ kin ché đảy ꞌnớ ꞌchu ꞌnớ bun ꞌpắn hả ꞌnớ. Tảu ꞌsứ ai ꞌhướn khó khăn, dú ꞌhím ꞌtáng xe phải, đé túp lả làng ꞌnọi pé ꞌmeo ꞌcọ ꞌcoi pay đinh dảm ai ꞌquốn bun ꞌpắn pi ơi. Ăn ꞌtẹ ꞌnọng ꞌpéng đó đé hên đó ꞌmắn pên ꞌhướn lăng quảng. ꞌMự ꞌngoá ꞌtẹ ꞌnọng ꞌchí ꞌvẹ khảu, bưa dăng ꞌtẹ ꞌmắn ꞌcọ ꞌchí ꞌmự ꞌtáng tin. ꞌChí ꞌnọ ꞌnọng chắng ꞌhê ꞌmá đin đin sia pi ai ꞌcốn căn đó ꞌnị lả. ꞌNhính ơi, chom chính nén điêu ꞌnọng ơi. Ai ꞌcọ hảu cáu ꞌmới lả. Em ꞌnọng ꞌmứng ꞌchí lắc lắp ta chắng ꞌquá ꞌnhính ơi, khẳng ta hên ai ꞌchiết pé ꞌmeo huông chin. Luống ꞌmặc ải ꞌmặc ꞌnọng, lỏ ꞌva ꞌmắn pay lá song ꞌhịn ꞌnị song ꞌháu tản ꞌquám sương ꞌvạy bốn sín đó. Luống ꞌmặc lả lỏ ꞌva em ꞌnọng bók é tui ꞌváng ꞌhịn ꞌnị ꞌnọng ai ꞌnị ꞌmí lai ꞌtáng đảy ꞌtẹ ꞌpi ꞌnọng sau ꞌcọ é khắp chả tó ꞌpéng em ꞌnọng. Phaư tó hua lát lả tản tó lả ꞌmo ꞌnọng ꞌmắn ꞌnăng phing ꞌpháy đeo lỏ hua chaư ai ơ. ꞌDan tó sau hên ꞌnhính đá phủ hai đe ꞌmắn ꞌchí ꞌvẹ chaư ꞌvạy đó ꞌquá ꞌpéng ꞌnọng. Chào ꞌpi ꞌnọng ꞌnớ.